Abi kardeşliğini de kabul etmemiş. Ka nao ke amo vato na ga, gay bidime. Ha. O Pîran ra. Ne, Egil, Egil Bey, Egil. Bey, bey, zerre Egil ra. Egil Bey, Egil Bey. 1850'lerde falan. Tabii, 1850'lerde, 1860'larda o tabii var. E, na amo kamî ra vato gay bidime? Nameyê jê ez nêzana. Dewa sima ra o? Dewda ma ra. Ha. Dewicê ma. Dewa sima. E, ki nameyê bava jê zî Key Şakan. Key Şakan yazdın ya. Ha, Key Şakan. Key Şakan a, ha, ga wazan, ona ga nêdana. Ona ez ti nêzanî. Kutik zey kutikî, e, mîre ya. O zaman kutik zey kutikî, ez mîre key o. Ez ki mîre çew yo. Ha, vano ez mîre, vano kutik zey kutik, ez mîre key yo. Kutik zey kutik, yanî eşek û eşek. Ha. Bu eşek oğlu eşek, sen bilmiyorsun, ben beyim. Burada bir eşek oğlu eşek, ben de evimin beyim. Ha. Ondan sonra doğru düşen dest saat verdiğim zeydi İspanyol şey kişi. Mordemê mîreyî kî nane dewizê sima ra yê kişî. Şey kişi, xeber yana dew, dew şona, ê remay. Îzmîrî nayê jê dara kenî, de kenî fek dîyê, mîrana van bî meyto bê. E, ew kenî fek, cira kenî fek. Nayê jê dara kenî, kenî fek, wen bî, nayê xo bere. Ve bî meyto bere. E, meyto bere. Ma ra gacî bî. E. Tu ga, Osman deme. Ora dima tu vak în, ma îna ra çewres tene kisto. Ay ağay Pîranî. Pîran axa. Ha, î axa Pîranî. Pîran. Sima axaun Pîran ra 40 tenê kişt. Evet, cinî ma ra 30 û çar tenê. Çar tenê kişte. Evet. Pözê cemat kerdo. E, vato ma pê birî şima şeş merdemê ma vêşî kiştî. Sima ses mordem ma jêde kiştî. E, ha. Ma vato şima hot het kutikî ma kiştî, ma pê ver. Ay, ama a cinike bî aynî vato. A cinike vato, kay vato, aynî vato. Camêrd o. Camêrd o vato, ya. Vato sima hot kutikî ma jêde kiştî. E, kuştî ma pê ver şî. Merdemê şima kutikî ma tamam. Şey nerede? Bir de Kurt İsmail Paşa bizim oraya gidiyor. Ha, Kurt İsmail Paşa. Kurt İsmail. Kurt İsmail. Kurt İsmail Paşa. Ha. Şimdi Diyarbakır'da caddede ismi var o namussuzun. Ha. Bu Piran ağaları Türkçe mürkçe biliyor ya. He ya. Seçuana dana piro. Dana piro, gene Ohliye var fakat son rahmet. Seçuane bînû da. Ha, son rahmetî ya o. Son rahmetî Ohliye var. Ha. Era. Sima vile rûnî no yanî. Ney, ney, ney. O mevlid. Peki, tu vak ma ra vanê Kaluya? Ha. Şey, Kalan. Ha. Nîyo, Kalan vanê. Ha, Kalan. Kalan. Ha. Kalan vanê. Kalan namê aşîra pîl o. Sima. Ne, namê dew de, namê qebîle ra ma. Namê qebîla sima Kalan. Kalan. Fakat qebîla ma hawa gumanî Dêrsim ra ma. Ha, Dêrsim ra ma. Kalikanê ma malî vato. Namê eşîrî çi o? Namê eşîrî komple 12 heb dewî. Pêrîna vanî Qelbîney. Ha, pêrîna vanî? Qelbîney. Qelbîney. Namê dewa ma Qelbîn o. Qelbîn, ha. Ay eşî, ay dewî pêro ma ser vajînî Qelbîney. Qelbîney. Mesela ti vajî şon derê, von derê Qelbîn. Ha. Mesela ama Kılan, Kılan değil bu, Qelbîne diyor, Qelbîne. Qelbîne ayrıdır. He. Bizim kabilenin ismi Kılan'dır. Ha. Qelbîne köyün adı. Qelbîne namê dew o aslında. Qelbîn namê dew. Namê dew, Qelbîn. Ha, ha, Kilan namê qebîla ma. Ha, qebîla ya. Qebîla ma. Yanî hawa gumanî kalikê ma hotini, Kalik Ahmet, wey ra amo. Ha, hot, to ra agê hot, kalikê hotini Dêsim ra amo. Dêsim ra amo. Ha, hot bedêlî yanî. Evet, hot bedêlî. Hot bedêlî wey ra amo. Ana o. Çok büyük bir yani, hot bedêlî 200 sene önce, işte demek 1700'lerin ortası. Tabii. Ha. O zaman ay zaman amey wey ra. Acaba Dêsim ra kamcî het ra ame? To zona? Ey hawa. Dedem de öyleydi ya. Peki to yine ra, to sima rê mend, evraq mevraq o ka? Evraq çin, ya, yazılı evraq çin be. Fekir. Çi humarî vato ma zî axtarmîşî gelan o ke. Peki yine to, vîronê sima, sima rê sanik qesey kerdêne? Sanik. Estanik ya da sanik. Vatîn, vatîn. Mesela tu, to sanik zona? Tabii, tabii, tabii. Asanik zaf vatîn ma rê. Ma rê zî sanik vazi. Ne, ne, nêzan. Hetê sima de, kokumunê sima ra kes saniko rind zono? Saniko. Ula, ez, ez. Belki dewe de bibi. Belki dewe de bibi. Me astanakî de vanê mîndo roy vero, pisîngî xanima vero. Mîndo roy? Roy vero çik o? Ro yanî nehir. Ha. Ro, nehir, ro? Tabii. Ro diyor. Tabii. Mîndo roy vero? Rovar, rovar uza ra yeno. Ha, ro, ro. Dere kenarı. Evet. Rovar uza ra yeno. E, pisîng? Xanima vero. Xanima. Xanim yanî kadın. Ha. Kadınlara hanım. Ben yine bu atasözünün anlamını anlamadım. Kutik yani, mîndo roy vero, yani nehir vero. Ne anlama geliyor? Vallahi artık şimdi hikaye uzun değil, ben hatırlamıyorum. Hatırladığım Yani kadar. Türkçeye çevirsek nasıl çevirirsin? Ya, köpek, nehire karşılık. Nehir kenarında. Nehir kenarında. Kedi de hanımın yanında. Yani evde durur. Ha, hiç anlamadım. Bal, ha. Hanım, bu mimarlığına bazı. Ya kedi evde durur. Mîndo roy vero. Pisîng xanima ver. O zaman şu anlama geliyor. Kutik tevera fetelîno, Evet. Pisîng lê xanima de zerre der o. Evet. Bu anlama gelir. Evet. Öyle.